Kanan di situ di bambu. Balik ke belakang, ndak ada mi tu hutan. Ndak ada mi tu. Kota ji. Oke, di. Simpulannya close mi, di. Ini anak-anak ka didapat bedeng dari Grab di Malino, di. Ini. Jadi close mi dulu untuk sementara, yang di luar tolong dibongkar mi. Oke, terima kasih, di-close. Baru mau naik i, turun di laut. Tadi dia bilang begitu tadi. Waktu ta tadi lari, sendiri jaki lari tadi tu? Melarikan diri ki? Ih, ku dah melihat, ku kasih tahu ayahku, langsung ambil HP ku, baru na lempar ki. Berarti HP ta na ambil? Na lempar ki HP ku. Tidak, di Malino, di Malino dia lempar tadi di HP ta? Di Malino itu yang hutan ka terakhir? Ndak ku tahu hutan di mana itu. Tapi di situ mi dia lempar. Oh, di situ mi dia lempar di. Terus na kasih keluar ka baru na ikat ka di pohon. Na kasih keluar ki, na ikat ki di pohon. Terus? Terus dia pergi mi. Terus ada anak-anak juga, na ajak ka main petak umpet. Nah, terus? Ku bilang ndak bisa ka main kalau terikat ki badanku, jadi na lepas ka. Itu anak-anak kah? Terus? Itu anak-anak pokoknya.